तो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो राम राम पामणा, कितरे काई साले? काई साले नी साले, व्लॉग जरूर साले है। और हाँ, एक और चीज जो साले है। Nope. गाया। तो आज हूँ गाया को गुवालियो, क्योंकि आयो हूँ आज मूं गाया और बिया चारा। तो देखो आज कतरी खतरनाक बिया चारूं। अच्छा। चारूं यार, काई मतलब बिया चारो काई काम है क्यों, हैं? अच्छा। आखो दिन बैठे रहणो आराम थी है, यहाँ गढ़ पे पाछे मोटू पतलू को मेल है, उतारो आराम थी, वायरो आया करे, बापड़ा ही डांडा ये अपणा का हिसाब थी चर्या करे है। Nope. ये गुवालिया काई नाटक करे यार, हैं? ये क्या बात करता है यार? चलो देखते हैं आज कितरे काई दिखा। या खेजड़ी है ना गेरी, अणकी छाया में हुई जमा, ठीक है? लाइक कर दो जहाँ तक वीडियो है। मस्त मजा है, आ तो गाय भी हमें देखो। चल झूठा। कतरा डांडा है, हैं? न्यू नाटक करे यार, के गाय पलटानी पड़े ने बिया पलटानी पड़े। देखो आज मूं कसे चारूं। ठीक है। सीखो यार, कईं ना कईं तो मार थी। यही बात है। समझ गया। बिया चारा में जोर आवे, मार के अबार मूं चारूं, मैं देखो। तो लाइक कर दो उनके लिए फटाक थी। काई यार, छाया भी नी लादी री, वैसे तो छाया से, पर फिर भी ये बरगद को पेड़ बढ़िया है यार। छाया में हुई जऊं थोड़ी पे, है ना? ए भैया, वोली रे, वही, वही थी पलटई लावणा है। हैं? वही थी पलटई लाऊं? अरे। ओ, लाई रियो। अरे यार, बिया पलटाओ गोड़ रही है थोड़ो। Wait a minute. Who are you? चलो, एक आधी वाली तो वई जाए यार। बिया चरा रा है तो एक आधी वाली तो पलटानी पड़ी, तो लापर उठाई बात है कि थाकी जा। अबार देखो, एक मिनट में पलटाई ने आऊं। इड़ी। इड़ी। इड़िया, अरे पलटी जा, मानी जा, हुआ तो थोड़ी बहुत देर। अरे यार। इड़ी, इड़ी, इड़िया। अरे यार, बिया तलाई में कूदी गी। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? ना, हालांकि। इड़ी। अरे, बढ़िया। पड़ पड़ियो। यार, पानी में भाई यार, बिया मतलब आराम कर री, मो तो आराम नी करा दी री ने खुद आराम कर री यार। सब बिया तो वही नहीं, एकली या ही पानी में तर री यार, हैं? काई यार, अक्कल ही कोनी बिया में यार। कम से कम यार, मतलब, काई यार, काई हमजणू पड़े यार। मजा नहीं आ रहा है। बढ़िया, अरे, अरे बाप रे, थका दिया यार ने। एक वाली पलटाई लगा तो मारा बाप, और कतरी वाली पलटानी पड़े आना है। चलो, अबे तो बैठ जऊं, थोड़ी बहुत देर आराम तो कर लूँ। मार लिया रे बाप। तेरे कर जे बे साहब। आखो दन नवाड़ी नवाड़ी ने कांदरी होना। हाँ यार पामणा, हमजे ने काई कोनी। मुंडा हूँ ताणे खाल मले आका चर्या करे है। अच्छा। आई मत आई जो इक्का जी। ठीक है। अणी बरगद का पेड़ के यहाँ हुआ तो यार, भी थोड़ी बहुत देर में। ए भैया, वोली रे, वही, वही थी पलटई लावणा है। हैं? नहीं, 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 सालुंके, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। Well done, well, well done. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies. Put your hands